टिप टिप बरसा पानी, पानी में आग लगाई, आग लगी मेरे दिल में जो, दिल को तेरी याद आई। अरे यार, यो सोयाबीन रो बिजवारो, काती महीना टेम पे लोगा रे केवा ती मैं राखी लो, हाउ वकेगा ने, वन टेम पे भाव हाउ आवेगा ने, थारा सोयाबीन बढ़िया है ने। अबार लेवा न कोई बसू नी आई रू यार, वावणी वई गी तोई। कई करूँ कई नी यार, ने अबार भाव भी कोनी आ र अणारो। ने पेला भाव जो थो, तो अणी चक्कर में नी वेशक, जाने के और भाव बढ़ेगा ने बिजवारा में और हमटा वकेगा। ये लोका है नी अणारी उल्टी राह बताड़े दूसरा ने, ई खुद सक्सेस नी वे ने दूसरा ने भी नी वेवा दे। यार बिजवारो नरो पड़्यो यार, कम ती कम 5-6 कुंटल ने कई वे यार यो। अबे यो बिजवारो तो खाली पटेल बा ज राख सके यार, और तो कोई नी राख सके। हाँ? ओ रामचंदर, कई वई रू? अरे पटेल बा, बस आपरी दुआ। बैठो, बैठो। हाँ। और कई? पटेल बा, आज आई कई तरह आणु वई गयु? अरे, आई एक कारण है यार। कई? मैं हुण्यो थारे देखा बिजवारो है यार सोयाबीन रो। हाँ, है नी, सोयाबीन रो बिजवारो थे नी आपड़े। हाँ, वो मने एक जणाए कीधु तू कि वो रामचंदर कने है, घणो है, मतलब, थाने पूर्ति वई जागा, अणती मु था कन आयो। तो आपड़े कशो है बिजवारो? बिजवारो सोयाबीन रो है। हाँ, हाँ, सोयाबीन रो तो है, पर कणी कंपनी रो है, कई नाम रो है, 2034 के, 1025 के, कशा है? दूरी फरिया रा, कारी फरिया रा, कशा है? आपड़े है नी, 1025। मतलब, कई कुंटल लिकरे विगा रा? देखो, विगा रा तो अणान पाणी पर्याप्त सहीजे, ने फिर अवेरो। वन टेम पे अगर ये हड़े हड़े कोनी, वगड़े हगड़े कोनी, पाणी कम पड़्यो, ज्यादा पड़्यो, नी तो यूं तो मारे पोर लिकरा था ये 5-6 कुंटल। 5-6 कुंटल लिकरी गया था विगा रा? हाँ, यो का 5-6 कुंटल, और तो और 6.5 कुंटल लिकरी गया वेगा, पर कम नी लिकरिया वेगा। बिजवारो हाउ है यार। अच्छा, तो कई भाव दई रो तू? आपड़े मंडी ती। अच्छा, तू मंडी ती आधा भाव दई रो कई? अरे नी हो, आधा भाव में तो कई देवा। वन टेम पे लोका रे केवा ती राखिल दा, ने अबे थे आया हो खाली लेवा ने पेलो ग्राहक। तो थान दई दांगा मैं आपड़े 7000। नी रे, 7000 नी, मंडी में कारे 5200 ती ज्यादा न वकी रा न तू 7000 लई रो, हैं? मु तो खाली 5600 ती ज्यादा न दूंगा, 5600 रुपया कुंटल। महंगाई वाड़ो है यो, 5600 में ती नी पूर्वे। वन टेम पे पोर मु लायो तो नी, ये जी पोर भाव हमटो तो, तो मने खुद ने ही 8000 में पड़िया था। अरे, वो तो अबरके रो भाव देखिन सालेगा के यार, अबरके 5200, 5300 ती आगे न वकी रहा यार। यूं भी देख तू। अरे पे पटेल बा, मुई कई करूँ यार, मुई बापड़ो गरीब आदमी यार, कई लेवन पेट पे लात मारो यार मारे। अरे मार तो टांगी न तोकरी रे, अब वादी आईगी जो टांगी न तोकरी, लात कैसे मारूंगा यार मुई। अरे हाँ यार पटेल बा यार, 5600 तो घणा कम वही जावे यार, महंगाई वाड़ो है न, पूर्वे कोनी यार अतरा में तो। मैं ही घरे राखी रह क्या, कई एक साल वही गयो अवेर रो अणान। अरे तोई कमाई लेगा रे तू, धंधा सब मैं कर रहा क्या, ई मैं वेची रहा क्या, ई घणा कमाया मैं भी वन टेम पे। अरे पर फिर भी यार पटेल बा, 5600 कम पड़े यार, एक काम करजो, 7000 नी ने 6500 देजो। चलो। नी यार रामचंदर, 6500 भी घणा वही जावे यार, एक काम कर, 6000 में डन कर ला। चलो थाणू ही नी, मारू ही नी, 6400। 6000 ती 1 रुपयो वत्तो न दूंगा। एक काम करो, केरुन राका ने नरसिंह भगवान रा 6300 रुपया दईजो। चल वाह, 6300 में डन कर ले। बीजवा तो बढ़िया है के, उगी त गया था के? अरे हाँ, मैं बीज उपचार करीन देखिल दो। मरसारी गजराम लाखी दा था मैं 30-35 कण, तो खाली दो कण खराब निकला और सब टन टना न उगी गया। तो कई गारू लाखना पड़ेगा ना? देखो मैं तो पोर 32-33 रा हो रहा था, थे भले 35 रा हो रही जो। चल बात ठीक। मु सालू हो बहनी। हो। 6300 में कई महंगा कोनी यार, जावरे अबार 6500 ती ज्यादा ज उतार रहा, ने यहाँ गामे मली गया यार। राम राम, थाके सहीजे बिजवारो तो माकन है, कई 5-6 कुंटल है, तो सहीजे तो माना कमेंट में बताड़ीजो, मैं पोसड़े दांगा। हाँ।